Malang malang namaste. Solo ajang ga jangkam hai ga bikam rabdo songo. Anisi Indigenous Faith Cultural Society ngo lote jalo ga dana nu na myong dui jiko ga bo. Ngo nye go incheng incheng go bingta na si time kamti ja jipa 10 minute go jitak pa. Ngo ga niting bingta dana so si nyebu far ga go. Kalo kalo belum purap karam, kalo sechengam belum nyedom belum purap do. Karam ga bigar lindo, kalo ga bigar lindo. Am kong ga ne no ngunu ga si tajar big ming ling ba pa. Tajar ga big ming ling pa do so so. To sachang afang lo bedang pon, nyedong afang lo bedang pon, tajar aringam tabio aringam tartung dung takano. Tajar ga riko tabio ga miang ko dung kamor dung do kuo. Tajar iwa i takabor dung do kuo. Hago manang ga nyebu boner paku. Nyebu budang buding ne nyebu bona, nyebu bing na cheding bupa buma ne nyebu bona, nyebu bing pa chama dung tak. Nyebu halu pa chia pa kuna nyebu angting tang dem nyebu botanang nyebu bing ting nyebu cheting bing nong tak. Nyebu gemsang pa nyebu botan sebelum darta ara gempong peng bo pro pui peng bo meko peng ato yang bing pong kemong. Ho nyebu raro lato nyebu bofeng tanang raro lato nyebu bofeng nyebu do to do dung tak aku. Hawa gaku abor taku nyebu tajar i tajar yo i terja yo takabor da kaku. Au jarku ranggi ga hame jere lo la che bo. Jarku ranggi ga hame jere la che bo me talo. Nomang don ga chajang ane anta ucha kana are si taju. Nomang don ga chajang ane tajar yo i ter tataka. Sam gabor nor ta kana bin talo ga chajang ane bin la kana. Jarku ranggi ache nyaki do pana pyongku ranggi a amala yang do pana. No jarku ranggi ga ache nyaki ne nyebu dang farm farta. Bing do ko ku talo ga hame jere lo la che bo demi tanggiam ba ne kano alo jarku ranggi ache nyaki ne nyebu dang farm farchi ko ku. Alo ache nyaki bing kana ngo hame jere la che bo ngo nyebu yang yo king mo kan ngo si nyebu kete, nyaki ngo kete re re pa pa ka bing do ko ku alo mo fyotar la ku mo nyebu yang yo karam kano. Alo hame jere lo la che bo, talo chajang domang donang chajang ane no ko bingtam chi kugri bingtam di chi kugri singo si hame jere lo la che bo nyebu cha alo alo ga ache nyaki asi nyebu yang yo king mo ka bingdung pa ka me kitere re pa ka bingdo ka kuo. Talo domang donang chajang anye lo chajang ba mo lo rang na bingla kuri kana. Ka bla no alo nyebu dam farm farti ta nyebu dam farm farti ta ache nyaki ne, no alo nyebu talang ne bulang tanta, nyebu tajong ne bujong ta, nyebu tasong ne busong tanta, nyebu tapu ne chingpu tanta, nyebu take ne bui bukem tanta apa lang ai nam ache nyaki lota na ke hopin do ke kuo talo ame jere la ache bolo ko demi tangiam ba ame ba ne kono loko alo nyebu da farm fardi chi ke ku. Fardi chi do ke kuo alo fardi chi kena me al tamchi ke ku ache nyaki yo. No nyebu myong dim nyebu asim rap su taka alo nyebu mengeci taka bin na nyebu mengeci taka nam ngo nyebu take nang bui buke nyebu take nang bui buke nyebu talang nam ngo bulang nyebu tajong nang ngo bujong nyebu tasong nang ngo demzong sar su tanaka. Ho bin do ke kuo alo ache nyaki loling pakana ho adang kya bo nyebu bujong demsong jidana. Ho ache nyaki loling kana sarawa nyaki tega rere pakana ago kamung. Mega ago kamung bolo jerku pyong kuga sokung go kumung pasue kaba bolo mega kipong bolo am kung po kaku bolo nyaki darak chong chegarap kana. Nyaki darak chong chegarap kana me bolo jerta pyong tega sakua lo asi bangarap kaku jerta dalam ga chengchi ala asim jerta pyong tega dalam chengchi asi agi urap kaku. Jerta pyong tega hapi mum tafi. Mega lo tafi yarap kaku ho jerta laling pyong te laling ga pajing alo nyebu jajum jar. Ho nyebu bejuk tatarap kana ngo ache nyaki ngo nyebu myong dim nyebu asim rap de kana bingar pak kana alom bejuk tatarap kana. Ache nyaki ngo nyebu yalo sang tumam tarji tabo nyebu asaching nyebu yalunga sang ta sang dilang dim giji taka sang dilang dim giji taka binamu bejuk tatarap kana mo nyebu myong dim bongchi ke kuai. Hau kong bongchi ke kena. Mula dungkio chunyu ke aba chanya chiku. Adang ke abo nyebu fadung la dung dana. Nyondang nyong la dung mong dana. Dungchi kena alo kongchi kena ago ke monang. So si jerta peling ke pesa ke tak na. Jerta peling ke pesa ke tak na bing kena alo. Rangta bone peling peru kuku. Lote bone alo rabuk kuku, lote bone alo peling rabuk kuku. Ho, lote bone rabuk kuku, ho, jadung jamang ne, fangne yadangam, japi jarmi ne, jadung jamang ne, fangne japi jarmi ne, rokne yapi im, japung jamang ne, ropo yapung am ne, jaran jaro ne, pejam pejo, telo ganglang yanye ge bom peja, pelo ga peling ge per pakana. Per da ku ho, berap kana pelo jerku, jerku pelo rirap ko, jerku piongku rirap ko ku, rirap ramrap kana ho, mau, ba karam namdambo ribona, karam lo ramtu nyebu, kalo namdambo ribona, kalo lo loyu tambiam, ba ribu ling ko ku, ho, hai namdambo rilak na, hai lo hai butem, hai lo aung butem, hango namdambo rilak na, hango lo aung butem. Ba nyebu ribuk ling kaku. Ho, jona namdambo rilak, jona lo jori nyeki, mane namdambo rilak, mane lo mari nyeki, nyebu rilak, nyebu ribu la ku taja ribu ling kana ai. Abo rape kana, ho rape kana, ho, ba, am rela pe, reling pe kana, ho, besi, manu ga, changma nam chang ga bikling doku, ho, ba, nima tani bikming la, buma nyebu soma sabum, sebe sota tangling pen, nyebu kalong to da ling pen, hape nye, tajar ga ribuk ling pen, buma nyebu ho, changgi nam ching biling, nigi tani, bugi nyebu sobo, sogi sabum, sabo sota tangling, hape, bugi nyebu hape tajar ribuk pena, ho, changyang nam chang bigar ling chong ho, niang tani bikling ba ho, buyang nyebu po, sabo soyang sabom tangling hape, tajar ga ribuk pe kana. Ho, ten, chengku nam cheng ho, niku tani buk ming, buku nyebu po na, sabo soku sabom sote tangling, tajar ga ribuk pe kana ai. Ho, ba, nikam tani, chengkam nam cheng nikam tani, biling pe na, nikam bukam nyebu po, sabo sokam sabom sote tangling pe na ai. Hape, tajar ga ribuk pe kana, nikam tani ga kawa nian nima, nian nima, secheng loing tamang na ne yona kawa. Nyidong pebiang wasa achang tena yona te, kongjam talong nyaji, nyapa, nyama, halungki dang dia, mitung mira ling na kana. Kongjam talong, kongjam talong ling na kana. Ho, lo longder banyi na ka kongjam talong. Lo kongjam, ho, kongjam talong ga, lo ka kongjam kamku, belum lo buta bua, kebo lo bu bari na, sabo soten tangming ling pe na. Kyong kum, kongjam belum buta bua pe, tajar ga ribuk na kana. Nyaji nyapu, nyaji lo nyaki nyapu pe, mai telo, yau lo yarang di ne, sabo sote tangling pe na. Pe, kongjam nyaki lo nyapu, kajin nyaji nyaki lo nyapu pe, tajar ga ribuk pe kana ai. Ho, hamne, ho, soga, ato niang kau, ato niang kau gabo, ato haring haming, hanji hato hanam, ling nana, ato haring gabo ring dong, ring dong gabo dong lo, ring pum gabo dong dem, ring song, ho, ring dem, ring pum, ling pena ai, ato ring dong, ring dong gabo dong lo, dong lo nyibu, dong lo buso bo, sabo lo tang le bo ne, nyibu soten tangling pena, hape, tajar ga ribuk na kana. Dongdom nyebu, dongdom lo bupin sabo lo tampin man sabo sote tangling na kana. Hape tajar ga ribuk na kana ai. Ha, ngunu ga ho ham kongga ne kana ngunu salo maro kya bo. Tajar ga ribuk na nyebu abu tangbu la ngaling pena. Ho ngunu ga, aku re yulom, myongkom myong ngunu dang kya bo. Ngunu ho ko ham roran kongga ne salo ka ngo dang kya rake dana. Hata ke ngo ga diting, ngo ga warming, ngo ho ga malang ne ngo alaja miang pake.